Indinde haaneena'o. Ministereena'ochi mikire kexo showee daqqoona beshit gommi diggitine bo'oon shuunoch hechiyoch kottet shuuraaro beemon Kaf guude gommona transporte uumiye yaabo aarichite. Gurmaasheena'on xephit gabe cihe wushiyo yaachi shijjeron qecoch immi yaabe qaarona showee daqqoona hiya yixinne kaalloch ooge beet gabe cihe deco Kaf guudo Bongi katamocha qeeci hinnoona baarete. Kafi Shiishe Telebizhiine aado bii koceet gaboon tatoona diganoono tuneba Tophiye meeton daniye gidechona kechi beet poolisin oogiyoona maccoch bii immi beet gaacon kuphii dabbiyo qaammo tuno getteete. Buno Kafi macce amittino tunon diganoona bune uumiye toommoch konjo immi shuunoch qaammo tunono xalle dubbiye qeejjo arichite immina'o haaneena'ochi indinde shinbeena'one. Waama digge beetote oogeti no adee dabbechina'ot Kafi Telebizhinoche gooro beda haaneena'on yecha giddet. Haaneena'on yaabe Tsiyoon Taaddele ago geddem taane ciiroch beddattoch dabbe mocho oogiyoona taalliton. Sheqqe haanoch no beshemmona. Ministereena'ochi mikire kexo showee daqqoona beshit gommi diggitine bo'oon shuunoch hechiyoch kottet shuuraaro beemon Kaf guude gommona transporte uumiye yaabo aarichite. Yaabo gattoona qaawet daacho koboreemmoch ubbiyoona biqoode biqoodon kechemmoch ceegon beshite. Taammene Beyyanich daakko beete. Showe daqqoona kindit gommi tiraafike diggittine bo'o 395/2009 shuunoch hechiyo geto eb gattoona kobore beyagiti aybeena'ochi oogishon kettiyoch ooge henecho tiroon barbare qoppechina'ona yiiteena'ochi biriyoone. Kafi guude gommona transporte uumiye yaabe wulleno Doono Zemede Andaargi eb bo'oon shuunoch hechiyo yaaf guude daqqoona wodde digene yechiyona shaahe shuuneena'o shuunebe yagoon tiijjitone. Katine gooron federaale ministeere mikkire ketona kachi kinditi gommi tiraafike diggittine quyiye toommoch kechit iro woyite, iro 395/2009 gettine beeto gommi tiraafike diggittinon quyiyo woy dabe beetina'on gommi tiraafike shuuraare toommoch, yodo bekke gaata naxoyich kechiti iroone getune. Iro woraafoch bedda kindi woraafoche no chichiti orientationon xephiyoona, no yaabona Kafi guude poolise yaabona tokkona, katine gooron, dubbiyoche poolise kore kechi bulleena'och, transportena gommi kore kechi bulleena'och, katemoche no ibommon, poolisona transporte kocochen qawim shuune kuxina hono daakkona ceegga orientationono immet hinnoone beeto. Wulleno biriyochina guudoch dane beeti maggoona kateme aara shabatte kocenochona eb shuuno gabaate beete itone. Yaabe wulleno ishiyona worabboon shuunoch hechiyoch guudoch bii kotteto katine gooroch tunetaana ari achi aafechi shuuneena'o gabaate bemone bo tiijjito. Haricho no immeto gubbe la shere dambittinon quyoch, shuuna gimone qaawi beeto. Ebich poolise yaabona no yaabona gogoona tuna ana shuuno gimo kotteton. Shuuno no gemmona ikkinno hayboch nabo tune beeto, yuukkiyo kotet spiido beete standard ebiye beshe yuukkiyo hayboch nabone. Yuukkiyo ki beetina'on dabbo giddoon. Ebicha bekke beeti shaddo beete. La naxono kottemmona naxe toommoch beeti gijjewo gisho gamino bitinet goodoch arocha gaawe shaddo beete. Guttinno kaamele gengeriyechina'o itto arimocha Addis Ababa hammi Sabbata shaggi bono munane ini ikke diggittino quye qabatto woy shachon bono cuchi beete. Andi hin gooroch amoche no wobot Bongi katemocho tina Bongi kateme gudo Kafi gudo gibena shacho cuyano gimo naxihe getone. Amoch haybo shagi gaata ikke gengeriyecho biqiti amoche ache kisho beddaha wode mallo dane shacho bi cuchiyona gaata. Ebin ariye qawe beete. Baro ando itto afone itto ciinnito mun, ikke gutte baate ge motore saykile gengeriyecho, motore gengeriyecho, bi yokkibe goora, gutte baatechone, hayboyich oge kettone, diqqone shaggi beet woy teknik ertone shaggi beet haybo bee gaata, barochecha qellon wodiyo hakke. Gubbicha andi nondom, motere hayboche helmeto bono gedona bono kasho wodi ina, and gawe daqqo shaggita shinon, shahani debi giddemon. Bono acho bare motishe ciichena. Qello bi xoppe qayona. Gin bare achche qeppo xoppiyano qellon ba xoppe qitita showete. Qellech bi shaggit qodo. Ebich helmeto geto, yiixene kishoye dambo ashi kashon. Motere gengelechina'on quyoch gaacce getone. Ciirochino ebora desh beddaha kindire gattona macco qaawam gaaco bi daniya. Ubbiyona gogona biqoodon bi keche mocho ceegon beshitone. Guude poolise yaabe wulleno Inspekter Axinaafu Abaati biqoodona guude daqqoona eb shuunon gommoch nexona gabaati beeti kuxina'ona macco ibaariyo qaawemmo tunon biriitone. Ebiyono worabboon shuunoch yechiyoch gii beet giiccon tuuriyoch ikkikkeno geddi beet shuraaro bee gaata dubbiyoona guude poolise hajjechina'ona eb gattoona shuune beet qoppechina'och qihon shakkiyo hakkemo tunono shalligichitone. Gurmaasheena'on xephit gabe cihe wushiyo yaachi shijjeron qecoch immi yaabe qaarona showee daqqoona ya kaallon ooge beet gabe cihe deco Kaf guudo Bongi katamocha qeeci hinnoona baarete. Baaro gabe cihona cuccon wushiyoch heenecho tunon xoobocha qoodetina'o gettitete. Taamiraat Hayilich dakko beete. Xoobon ibaatona qechit Boongi katame qeejjee kantibeno doono Asmaammawo Addemi, nallefena'ona gurmaashena'o gallaame shuriyona dicco kechi ashoona shaawech biimmi beet heeno oogeto tunon gettichi, gallaame shuriyech shiijjero aafe mooch koonjo imona shuuno noon qaawihe itone. Boongi katame qeejjee shuriye dabbona gabe cihe wushe shuune yungire ibaariyech doono Nigaatu Nigus boqodona, xoobo nallefena'ona gurmaashena'o gallaame shuriyon yeshona boono dicce mooch gaba qannito tunon gettitone. Hinare xoobo agete daaq 21nne kaallich, no shooye daaq hiinne kaallo, no woraafe daaqona keejinne kaallich ooge beet baarone. Ebi ooge beet baaro inde gabon ciinnimmona nallefona gurmaashonon yaachi shooye qeejjechina'one ibeet shalligona ooge beet baarone beeto. Yaachi shawen keremi gurmaashena'ona nallefena'o gabe cihon ciigona boono dicce mooch ubbiyona koonjo immi shuuno qaawoommo tunono gettitone. Gabe cihon wushoch shiijjeron shuuno. Shiijjero toommoch kechi beet bushona toommoch, desh doyecho bi doye kexocha gaawe shuriyo bi bekkeemmoch, taate gorena'och nallefen toommo shuune beeto, gurmaashe toommo shuune beeti taate gorena'o gurmaashona nallefono toommoch gaawe shuuno bi shuunemmoch. Aroye maach gibene gorena'o, gibene gorena'o bi gibene goroch beet nallefon dojjo, gurmaashon dojjo ibeetona boonochi dojje shaahena'o beetete. Ebi dojje shaahon muna nallifon bi nallifittinona gaawe boyo ciico, gurmaashon bi gurmaashittinona gaawe boyo ciici shuuno bi shuune gaata, no kete, no showecho tuneba, no agetoch gaawe shaahaniyo tunemmi. Kafi guude shuriye dabbona gabe cihe wushe qoppech genne Bellexech Taatiyos boqodona, ebi deco guude daggoch beet ubbe kocena'och ooge beeto tunon tiijjichi, baaron oogimona yaachi shiijjero gaawe shuriyona bi dicce mooch ubbiyona koonjo immi shuunemmoch echetone. Ebi ihaatiye xoobocha no ibaatit ikkikke qoyite immechina'o gettitommon, gabe cihe wushe qanna xoobo ooge heenecho tunon tiijjichi, ubbiyona wushiyocha bi heenon kechemmocho echetete. Gabe cihon ciinnimmona ebiye aaf meeti xoobena'on daama beeno yago arche tune balle hini hanachon ta ciinnimmona ikkafon andiro tune bekketi kikke mooyno beetet. Ebiyo amone, ebiye aaf gabe ciho qiicce toommoch woy gijje toommoch, barbara shallige toommo tune balli gabe cihon tachi beet moche koonjo bi daami becheto. Andicho ta ciinnimmona shiijjere toommoch, nallefena toommoch, gurmaashena toommoch tuno tachi andiro na bareti kaatton an bi bekka dogaton. Bushon maayona, bushon tahona, bushon kiraayono toonone dachi tacho. Boyona gato shiichi psychologically boono shiichi niyena'one amomon doyit katame daggochota, meeto, meeti niyena doyitina'one gato. Giidecho tuneba, katamoch beet asho, meeti kisho, balagere kisho dambon ebichota barti non boono shom boono yechimmo gaata, and qelishe doye kexo daami dojji beete, wodde biro kichina, wodde biro kichi beet mobaaylenon kama beetete, kexo boonchechi mooyna ebi gaawe mooyna'on. Tuneban amoche boono gaacha beeto. Mobaaylon amoch boono gaacha beeto. Televizhino amo boono gaacha beeto. Baro qaya, televizhin rimooto no inkwan hani ko boono wa yachemmoch alli beet busho kexoch alle. And ikkerdon kwaase medo gi ariyaano, Awuroppe kaayoche oogmeton gurmaashena'o waaye beeto. Gawaro. Tuneban gin boono shiichi xa botunete. Boono shiijjeroch kochoche tikina. And Kafa Televizhinona besha beeto, FMna besha beeto. Mit do yena beeto. Ibaro tagallete mna ogato. Ebichen bi kotte. An shaayoch ta diccito maaddot nagata giyo beet qaabot na taniyo diggon qeeti, waamma diggon qeeti inta beeto. Niishitona diggon qeeti ne beeto. Anda bi beete baallo nagata. Ebichen bi kotti beeto. Bare gatona, gibene xaa'ocha tuneba, shawe geenena'o tuna beeta, inde niho bullona shiijjeroch nooch wutto beeta. Shiijjeron tachemmo niho inde baattone. Bullona giyo bishon, giyo sheeri beena bi dichito, anda allone. Ebiche keyoch no bullona no heenon kechemmo gaata and bekke beeti dicci gishishi bekkena'on gachemmo wotta gaawe mallo beet busho bine. Ta beshat kaatton, ta waaton ta gabimmona, ta busho and beet kaatto biich gaawe moo bekke beeto, beet wodoch bulliyona bi kechimmo gaata gaawe gaton qayo ga. Hanach shoyeti qoona tunaba, hinich Bonge kateme qeeje daqqoona baare beet gabe cihon ciinnimona, ebi gabe cihe guudoch goge shalligo yeshona, Amaarina ፀረ ሙስና ትግል ii beet moon shaaddiyoch gii beeti goge xoobone qoodiya no beeto. Goge xoobe toommoch gamini shalligeeniyo tiitete getone. Ebich ubbe shiisho, ubbe macco daqdaqqona beeto, doye kexoonno ammona, doyi bee doyechino beetete, dojji beeto dojjecho beete, gafoochino ammemmona shiitiniyo beetete, kitaamite macco beete, daqdaqqona beeti ubbe shuune qoodechona, eb gabe cihe toommoch goge shuraaro gedona wusho qaa beeto tunon inde digeno noochet moo beete. Iho weynim ሙስና ii beet moonno ciinnemmona gijjoona ba yeshe beeto tuniyan beetena. Taate shuunecho tune gaato bi shuune beeti taate gooroch, taate saaton we yufuron ooge ina, gimi saaton quye i, keyi saaton quye ina bi tu shuunon shaaddiyo qaa beeto tunon. Amoyich no icha taate gooron, shuune gooron tatona oogiyo no qay gaata, tatona maca shuuno no qay gaata, ando gabe cihoche ikko tuneet qoodoch. Gooron gaayo, gooroche giishiyo, guddi guddi ina shuune toommoch miixo bi dee beeto tunon, goge shalligone choto beete. Ebich hanach baaro gaminone bi baare beeti, inno beete, doye kexo beeto ta doye kechi wullo no tunebon, dojjechono, no dicha beet doyechino, no dojja beet doyechino, gabe cuhe guudoch gamini shalligo yeshire, gaawe shalligo yeshire, tatona dicire, gubbichi hin showech gaacecho boonoch tuneemmoch, gamini doyo damma beeton, gamini injo gedda beeton, ebich ubbe shuune qoodechino beetete, ubbe shuune qoodecho noona, no qelli heenon keyona, no showee dicon aaf shaaddiyoch hakkemmo no tunon, gamini digeno noche. Kafi Shiishe Televizhiine aado bi koceet gaboon tatona digeno no tunaba, Tophiye meeton daniye gidechona kechi beet poolisin oogiyona maccoch bi immi beet gaacon kuphi dabbiyo qaammo tuno gettetam. Tophiye meeton daniye kice inde gidech qaabab gime Tophiye maccena'ochi gatte koore kexo Kafi Shiishe Televizhiine kocona tookki ihaatiyon geddite marsheeseefi. Giti ihaatiyona gamini shalligena'o tiitina'o tunammona Kafi Televizhiino bi neexet gaboon xepho tuniyona shuune beet shuunena'o michimmina'one gettetam. Kottabitoch anachi barbare moyon qaniche check listoona tiija echete. Indona echete moyo toommochena, hin gooro we hin maccechi televizhiino, Kafi macce televizhiino alaamo amone birone beeto. Amone bi halli beeto, broadcaster bo'on dabbine birone beeto. Editoriyaale poolisin hal dabbine birone beeto. Amone bedito. Bi gaado tora misi moyona tune beete. Hala wes mach ke ne shuune beeto. Ii beeto moyon woddote no baato. Lemin woddote ano fi no yibaatammona. Batu bati miiliyone de begato amma a goge mashamo dukka a, hinda gono rame obo, mekke qoona gettet moyino beetete. Shaahiyochena, maccon maccon qani beet moyina. Politike moyina. Ikke maccochi noonon giishi beeto, biichi qocon giishi beeto. Ikkon dabbi beeto. Ikkon giishi beet shuunon shuuni hawote immon gechete. Tanach giti injo, federaaloche, macce, daane qocooche ibbo waate. Hin warafoch abi gime Tophiye warafoch. Hin qoco bi gaaton nechite. Aroch qoppecho waate. Hin qoppecho amone bishon, bishon ere do imo tiga tada chich. Qoppecho hinich beet macce radiyo ne no. የማህበረሰብ ቴሌቪዥን ነው ያለው, macce shiishe televizhiino, shiishe radiyo. Kafi Shiishe Radiyo beete hinich Bonga. Kafi Shiishe Televizhiino beete, no shuuna beeto, noocho. Ebich eboosha amone boono shuune beeto. Maccoch qaawiimm qihon immi beetete, dojji beetete. Diggitino xiishiyemmoch shuune beetete. Woy macce daggoch kaaroti jimmoyino beshi beetete, immon daggoch yekobesh wato. Halaroch beet iritoch amone, boonshin ani kaatona dego hakke immono. Echa uchona no ani boono daamto beete. And bedaha beet gooroch shuunet shuunon gaawe daachoko beriyon tiijit wullena'o waammocho kuphe dabbemmo tunon malletetetam. Nooch beeti inde moyo, maccona taatonon daniyone, taatona macconon daniyone. Taato wan beeti moyon maccoch bechone, macco wan beet mo ta taatoch bechon shuuna beeto. Illa bin shuuna godde mo shuuna to. Qoppeto, qoppeto moo toommochena noono no shuuna beeto. Illa noono and no jinnammona and awudde noonona Amaarin tookki gina. Kafi noono beete, Xaari noono beete, Naayi noono beete, ebi baare noono tookaale no shuuna beeto. And 2018 sheeroto no bechi gaata, no deqqet gada mo uche no no shuuno boono ingilizinona shuunemo no ibeete. Modality ngani ano beeto. Taniye kocona gibe echet degona tatiya beddimmochena wotommocho shalligo echetem. Beeti mooyino no gawuch biriya beeton, irzenon kam kichi beeton. Irzenao booneshi boomona amone, no irito no anchiki kote beeton, booneshi arihete, gubota qoppe dabbi dego imoch booneshi dege beeton. No dego daano, harichono daano, no no iqon umiyon, besha beshe gacon imo hakki beeton. Ebich anach giit qoppo, federale macce dane kocona giit qoppo. Gaawetone boono shuwaani no danet qiho, no danet wocho gaaweto shalli boone tito. Ebich no kuphiya beeto no get, nooch gettitete, kuphiyano dabbiyano be, no ane, dabbiyo no ane qaawe beeton gettitete. Wotta no tachi beeto no. Booneshi tiijit mooyinao beetete, aron daamona, tachi beet naon, tachi ekon. Wotta kuphi dabbiyo qaawimi naon wotta kuphi dabbiyoch mashaamo no barbarit. Degoni, and boono immi beet dego belaache. Wodde dego nooch qaawi. Amona degeta, harichiyona. And no harichiyo birochena. Hala wa no beetona, gaawe gallamo shalligo no beetoch bare mona shamma, bare mona, bare shuuno no ma beeto nooch bare siltano iche indo. Eche no wotta university boono doyit doyone booneshi beeto mooyo. Abin no ina mona harichona gaawuchi dego iche beete. Qaabab gimi Itophiye maccenawochi worafe Bilxiginne Parti gatte kore kexoch dimokiraasi qoce ume gatto 2017 bajete natti ikkinne hece natti yame gawaatona 2016 yoochi gallame dagge gaace gawaaton qoppetem. Dimokiraasi qocon ume ubbi gattona showen dicciyoch henecho tunono eb xoobocha gettete. Hano worafe taate dane mooshechone Biruktaawit Biraani. Xooboch daane yibbaaton gedditino qoce Bilxiginne Parti gaatte kore kechi dimokiraasi qoce kuppe wulleno doono Girma Bash gettitomon dimokiraasi qocon diccoona ubbin tiqqet diccoon xiishoch giibet shuraare daggoch ooge teeno kechi beeto tunon gettitone. Ebina maacheenaona gurmaasheenaochi qoceenaon, sivile qoceenaon, politike partinawon, gallame daggechinawon, bari bare beqqim kuxinawona tookki shuune beeto tunon gettitone. Ebe af maccenawon kococha iritenawo beeto tunon tiijjitone. Shaddoyich macco qaawi tigga beetoommoch sheeroon timo tuniyona gaawe shalligon boono shuunemmoch ebe af beet sheerenawon wochitachona shittet gaacon boono daanemmoch mashamito tuno gettete. Ebin timo tuniyona kottet shuunoch Bilxiginne Parti gedo geddimmo tunon gettitone. Bilxiginne Parti gallame shalligona barito tunona gallamittino gore wottich bash tuniyanon ubbe goroch shuunemmi shuuno tunon birit doono Girmi yoochi goron gallamittinona gaacona gawaatech shuunenaon qaawocho kuphita shuuneyo qaawimmo tunon shalligichitone. Gawaate qeppona eb gaatte wochona waamoch konjo katte toommoch gamini ihato geemmo tuno gettete. Eb xoobocha woraafe Bilxiginne Parti gaatte koore kexo dimokiraasi qoce ume gaatte wulleno doono Girmi Bashi, woraafe genne ibaare mooshe beere wulleno genne Gennet Makuri, woraafe Bilxiginne Parti gaatte koore kechi wullenawo, guudoche dubbechinawo, kateme qeejje gennenawona nallafenawe liige ebimono politikona macce dane ukirenawo daanetete. Buno Kafe macce amittino tunon diganona bune umiye toommoch konjo immi shuunon qaammo tunon Xalle dubbe qeejjo arichitem. Dubbe goyo, kitamite quyona ibaare shuune koore kexo bune umiyona xuruttine toommoch bekke beet iritenaon biishoch qoodech kuxinaona tookki iyatiyon gedditem. Dubbiyoch 14,000ye dambe hektare showon bune umikkona qereto tunono eb xoobocha gettete. Merata Biraani dakkon echitan. Xoobocha yibbaaton geddit dubbe inde qeejjechino doono Attirse Shaatachi bunona Kafi maccona daggoch ooge yesho beeto tunon getona bune umiyoch konjo immi shuuno qaawihe itonem. Bune umiye toommoch beet xuruttinon kuphi dabbiyo qaawimmo tunono shalligichitonem. Dubbiyoch 14,000 dambe hektaro tunem showo bune yeyo beeto tunon biriyona ebi ebe shon gamichoyich shuunemmo tunon inde qeejjechino tiijjitonem. Bunon uumi beet na'ona giddi beet wofashe na'o tune beeta gochi qeechi na'o. Bunon gaminona uumiyona giddiyoch tawane amo quyehe immi echon daamona shuuno qaawihe itonem. Bunona yesheti sheera ligiixoch gii beet kuxi na'on dabbe shuuno kuphita dabbi beeto tunono malletitonem. Xalle dubbe goyona kitamite quye ibaare koore kechi wulleno doono Afoworq Addemi bo giddi sanadona buno gamiye xuuphone immona shawe maac bash tuniyan beeta shawe maach daachiyona ooge henon kaachi beeto tunon gettitonem. Buno ikonomina politikoch ooge henocho tunon getona kuphitinona bune toommoch shuuno qaawimmo tunono tiijjitonem. Doono Afoworq dakkona bune umiye toommoch andire shallige na'ona teknoloji beemo bune shuunoch gaawe mallone itonem. Eb xoobe gub kocet kaattona bune toommoch shuunona xuruttinon xiisho qaawimmo tunono shalligichitonem. Bune uumiyona giddech wofashe na'o boono immit qoyitona bune toommoch bekke beet irite na'on kettiyoch sheera ligiixech na'on dabbe hinno kuphe dabbemmo gaata itetem. Ebomono bune uumiyoch giibeet qelli gaannechina'o boono daammit showon bunona qere qayona sheeraalli giixechina'ona tookki ibaare hinno bune xuruttine toommoch tollo tune beto tuno gettetem. Bune xuruttinon uumiyona gamichoch giibeet qiicco gallatiyemmo tunon getona macco ubbe bune toommoch koonjo immi bi shuunemmoch ebomono dubbe taato dega dabbon bi geddemmocho echetetem. Bune uumechina'ona giddeech kuxina'o koonjo immi shuunona xuruttinon xiisho qaayimmo tuno xoobocha koonjo ichetem. Xoobocha dubbe inde qeejjechino doono Attirse Shaatachi Bilxiginne Parti gatte koore kechi wulleno doono Aafeto Gabra Maariyaam indaakka dubbe yaabechina'ona qoodeech kuxina'o danetetem. Doye kexina'o boonoch beet budon uumiyona maaci gamiyon giijjo boonoch qaawe beeto tunon Shiishonde dubbiye doye koore kexo arichitem. Doye koore kechi wulleno daakka barbare gatte qoppechina'o dubbiyoch Gurechi ikkinne daqqe doye kexoch shuune beet uumiye shuunena'on qayetete. Dubbe taate dane mooshe koore kexoche dane taanon Salamon Tesemmi. Shiishonde dubbiye doye koore kechi wulleno doono Yeerango Yeerkishi boo biriitommon doye kexina'o boonoch beet budina'on gaachona maaci gamiyeena'o toommoch macceena'on ibaariyona shuuno qaabeeto tunon shalligichitone. Gurech ikkinne daqqe doye kexo macceena'on ibaariyona maaci gamiyeena'on kicee toommoch gabini shuuneena'on gawaatee toommoch bi beemmo getteete. Gurech ikkinne daqqe doye kechi wulleno doono Yohannis Tesfayi doye xuruttinon quyoch indittinona maaci gamiyon kico qaabeeto tunon gettichi. Eb maaci gamiyo bi gaaccemmo doye qorceena'on kemoch ebichommon doya dojjoch gaaccem barbare qiiceena'on ceechoch gaaccemmo tunon gettitone. Doye kexoch dane beet budoch shuunon gawaatiyoch maccee kuxo gijjoona giidoona bi degemmoch tuniyona 350,780 biroon gijjoona bi maacoch 10 kuxina'on yechit qeejje gofoon gofiyo hakkeeto tunoono biriitone. Woraafe ariyoona teknoloji beero doye kexo bi geddi beet shuuraaron ciinoona doye kexoch kompiuteroona pirinteroon wojjito tunoon doye kechi wulleno daakkona biriiti no tunemmona doye kexoch maaci gamiyon giijjoch shalligoon yeshona baaro 12 goto, buno 4 aango, baaqeelo 4 aango, ebichommon sheqo 5 aango, uuxo 2 aango, shonkoro 1 aango, muuzo 1 hektaaroon uumiyona doye kexo gaache beto tuno bireete. Gurech xugge doye kechi hariche borde kichechino doono Yohaannis Wolde Gabri'eel boo qoodona doye kechi maaci gamiyon uumiyoch xugge mikkire kechi daqqoona gabini ihaatiyon gedona kitaamite macco ubbiyona doye kechi shuuno taachone im shalligoon yeshona gijjoona giidona bi degemmoch tuniyona gabini shuunena'o gawaatetina'o tunon gettitone. Dubbiyoche 105 toone bunoon daggi gabiyoch giddiyo shuune beeto tunoon Kafi guude Geeshi dubbiyo arichitem. Dubbiyoch bune xuruttine dabbe gibra hayilo bune uumiye gaannichina'ona gatte yaabichina'ona tookki booyye xoobon geddite. Haano Geeshi dubbiye taate daniye mooshe koore kechichone Beetelehem Mere. Geesh dubbiye inde qeejjechino doono Kaasahun Gebri xoobooch danoona boo gettitocha dubbiyoch xuruttinon quyet 105 toone bunon daggi gabiyoch giddiyoch yaamu yeesha shuune beeto tunetoch eb gawaaton koonjo immi shuuno qaawihe itonem. Doono Kaasahun daakkona dubbiyoch ubbin qoodit kema keme xaa'on hallona sheeraalli bune giixechinawosh nabo tunet hinnoon echiyosh dabbimmosh giixechinawo xuggenawon daggiit kema keme xaa'on qannayona sheerona shafirona quyayemmoch shuuno qaawihe itonem. Yeeyona xuruttinon tachona gochi qeeyona showechi maachi gamiyon tachona gattona shuune beet kuxinawona qoppechinawona teknoloji toommoch ooge digenon danona boono shuune iiqqon daakko qaawihe itonem. Dubbiyo xuruttinon quyeet bunon giddi beeto tunon tiijjit inde qeejjechino barbare pirojektona shuuno beshe daacho koberiyo hakkiyon gattona shuune beet kuxinawo malleteteetem. Geesh dubbiye goyo kitaamite quyona ibaare shuune uumiye koore kechi wulleno doono Taaddese Takki boo qoodona bune yeeyyon qannayona industrina'o toommosh bekkee beeti teknike shappon baritachoch hakkim iiqqon hallona dabbon gedona gaawe yeeyyon giddiyona gabiye shoon hallo qaawihe itonem. Doono Taaddes daakkona eb gattona shuune beet kuxinawo bune yeeyye toommosh xuruttinon quyeet bunon qannayona yameet machet buno 20 toono, qashireet buno 85 toono kicona 105 toono toociyoch doyeet shuunoye keyona ebommono goorecho tuniyona shuuno qaawihe itonem. Bune xuruttinon qannayona barbare shuunena'o shuuneyon malletet doono Taaddesi bare ga'ona dubbiye daqqoona sheeraalli bune giixo wodde beto tunemmona giit dabboona 153,000 gijjoye damba tunemmi buno yechoon biriitonem. Gooppiye biye mashoch nabo tunoch hakkim xaa'ena'on bariyona xallayo ikke xaa'och kotet aacina'on ukko ebommono gondechena'on kici ikkoch gedona miche shuuno Kafi Televizhiine gore kitaamitoch gawaatetem. Akkaron gooppiyocha immi shimbona xalle shooraaro gawaateto tunemmona eb shafirocho shunne shiijjoch hakkim xaa'ena'on bariyona xallaye moodero giitem. Masho goori goorona daakki be womo gaboch geddi beto tunetoch shunne shiijjem xaa'ena'on ebommono qellichona kitaamite xallettinon quyona kuxiyani hinnona dabbo qaawihe gettetem. Waammocho ebin shaahe shuuraarena'on dabbiyona mooshon kettiye mooderon daachecho tuniyo qaawihe gettetem. Tophiyoch ebommono no kitaamitoch katine gooroye hach daakki be waat ebiye masho moosho kuphittinon bekki beto tunetoch gooppiye mashoch kettiyoch wushe yawena'on gaacho qaawihe gettetem. Akkaron gooppiyocha im moodero ikke wushe gommo tunetoch ubbiyonna bi kitaamitoch eb shuuraaron kuphi dabbiyo qaawihe gettetem. Xallaye shafiroch ubbe shuunechina'o yaabechina'ona qoodetete getona haanon shakkito no shunayo Marshe Seefinem. Oogeetina shuchet no adee dabbechinawo tanachich qannit goore haninawo damba qachatoch dabbitina'on shaahiyete. Hanina'on giddiyabe Tsiyon Taaddele googedet. Echet no adee qannayinawo dabbeemna'one ittosh beet beetoch gallamiyago.